آشیقلیق علمینین دونیا اوزونده بؤیوک معماسی، سیرری‌دیر خانلار. مجلسده گؤرنده بالا خانلاری، ائله بیلدیم دوروب یئریدی خانلار. هله اؤلمه‌ییبدی، دیری‌دیر خانلار. بیردن گؤره‌جکسینیز، دییشدی حالی، الله ائله‌مه‌سین. الله ائله‌مه‌سین. بیردن گؤره‌جکسینیز، دییشدی حالی، قارا ساز سینه‌ده، ساری تئل چالی. داها غم یئمه‌یین. داها غم یئمه‌یین، آبش‌احمد ماحالی. بیزیم قاراداغین واری‌دیر خانلار. ثروتی‌دیر، واری‌دیر خانلار. هله اؤلمه‌ییبدی، دیری‌دیر، ساغلار. آمما شاعیر یازیب، هله اؤلمه‌ییبدی، دیری‌دیر، ساغلار. او به خاطر کی، بیر 200 ایل ده عؤمور ائله‌یه، اونون ساغلیغینا سیزدن خواهش ائدیرم. خواهش ائدیرم. تهراندان بوراجان بیزه خاطر، حضرت پیغمبره خاطر گلیب. خواهش ائدیرم، اونون افتخارینا، اصلاً هزینه‌سی یوخدور، بیر گؤزل آلقیشلار، بویورسون صحنه‌یه بالا خانلار. چوخ ساغ اول. چوخ ساغ اول. الله رحمت. هه، من ده بیر شعر دئییم ده سنه. محمد آغا یازیب کی، قوی من ده بیر وطن‌پرست دئییم. دئمه شعرده، سؤزده، یا کی صحبتده، سنین محبتین اوره‌ییمده‌دیر. کدرینه تابلاشما اوره‌ییم، طبیعتین عطری چیچه‌ییمده‌دیر. دونیادا چاشدیرار اینسانی طمع، بیلمیرم، سنده‌دیر یا منده گوناه. اوره‌یین آرزوسون تئز یئتیر، الله، او دردلی قلمین گره‌یینده‌دیر. وطن‌پرست سنسیز اولار بیر یئتیم، ایسته‌سن یولوندا چمن تک بیتیم. بیر کیتابسا سنه واردی صحبتیم، دونیانین شله‌سی کوره‌ییمده‌دیر. بو میکروفون بودور. وطن‌پرست، اؤپورم، وار اول مجلیسینه گؤره. آشیق فتح‌الله رضایی باشدا اولماقلا سلاملاییرام، قهوه‌سی اهلینی سلاملاییرام، بوتون صنعتکارلارا خوش گلدین دئییرم، ائلیمیزه، اوبامیزا خوش گلمیسینیز. گلن آیاقلارینیز آغریماسین. دئییر، آلچالار، اوجالار اینسان دیلیندن، یاخشی دا، یامان دا گلر الیندن. کوسندن قوی کوسسون اؤز عملیندن، خطاسی بالاسی بیزدن اولماسین. دوستا لازیمدیرسا وئرگینن جانین، قوی ائللردن گلسین شهرتین، شانین. گؤزل نعمتی‌دیر دوستلوق دونیانین، دونیانین. اولسا درین اولسون، اوزدن اولماسین. غیرتدن دئییلمی چکدیرمک جفا؟ کیشی او دئییل کی، بیرینه جفا وئرسین. یاخشیلیغی یوخدور. غیرتدن دئییلمی چکدیرمک جفا؟ دوست اودور گؤرستسین سخاوت، وفا. یئتیمه یار اولور، خسته‌یه شفا. دردلرین دواسی قورو سؤزدن اولماسین، دئییلن کیمی عملله اولسون، قورو سؤزدن اولماسین. راسیم، کوله‌یین اؤنونده دوراق، سؤنمه‌سین یانماغا باشلایان چیراق. چکیجی بالتانی آی الیاس، بیر یئره ووراق. ائلی سیناقلایان گؤزدن اولماسین. آنجاق شاعیر دئییر کی، گؤزدن اولماز، اورکدن اولسون. اؤپورم، عشق اولسون. بالابانچی قارداشیمیز گلینجه بیر قره‌سینی گئدک ده گؤرک، بو سویوق دیمه بوغازدان، آی الیاس. دئدی ال وار، ای بارماقلارینی، ای قیزیللاداسان. گون قدر جانسیز، ای داشی یولو، ای اینسان، ای نئینیمک اوچون لابانی، بئله دئییل. منیم عزیزلریم، شاعر بئله سیلدیریملی قایانین دؤشوندن کئچیردی. گؤرور کی، بیر قلم اوستاسی بیر داشین اوستونده ایشله‌ییر. نه‌سه 2 آی، 3 آی گئدیر، ایشینی گؤرور، قاییدیب گلندن سونرا گؤرور، بئله دوغرو بیر آدام یولا طرف باخیر. گؤرور کی، او قلم اوستاسی داشین اوستونده ایشله‌ییر، بیر هیکله بنزر، هیکل یارادیر. شاعرین توپو یوخ، توفنگی یوخ، ال ائله‌ییر واراغا، قلمه، یازیر کی، ال وار، بارماقلارینی قیزیللاداسان، جانسیز داشی یونوب اینسان ائیله‌ییر. ال وار، نئشتر ووروب سیزیلداداسان، اوتورور آبادی ویران ائیله‌ییر. ال وار، قابارلی‌دیر ایشدن، امکدن. ال وار، یای گونده ده چیخمیر الجکدن. ال وار، خوش اثر یازیر گله‌جکدن. ال وار، مین قان یازیب بهتان ائیله‌ییر. ایکیسی ده الدی ها، الین الینه فرقینه باخ. ائله‌یه‌نه حکم ائیله‌ین، ائیله‌ین او زئیرکدیر. آللاه خائن زئیرکلرین ائیله‌میر گؤرک. هارای باشی دومانلی داغلار. نئینیرسن لان، نئینه‌سین، کسیله‌جک. سلیم قارداش، فیلم گؤتورورم، آچ اؤن تئزینی. وار اولون، خوشبخت اولون. اؤپورم. ساغ اول، ساغ اول.